Que bèl, complet. Il est merveilleux, il est, non, pazzesco. Il est fantastique. Ma... Tra dzen. Fran dzen, fran dzen, fran bien dzen. Tra dzen. Bien, bien, bien. So, mezo penso que sie eun... Allèn a vére. J'ai jamais vu, mais les ceux, hein. Cognèiso po. Ah, brava, dz'i po vu. Sé, arrivo. Se t'i lagnà, arita-te. Ecco. Se t'i pa lagnà, tsardza-te, tsardza-te de rotse, de bouque, pe lo retor. Brava. Pe lo retor. Pe lo retor. É allèn a vére, però. Oh. Senti, qui la borna. Ma, veun vére su. Senti, po ti que... Brava, leva sen. Va vére se te trouve quelque baga dan la borna. Allèn a vére, dai, dai. Senti che freddo, oh, senti, ah, me sento renétre. É vo? Veun su co te, va, se t'i a sé lé. Sì. Te va dedeun, pa te, no. J'ai compris, oui, mais... Bon, oui, monsieur. Va bien. Va. Te te gave le lunette. Que dzen. Vieni, vieni. Oh là. Vieni, oh, t'i è frèt, t'i è su. Vieni, ma dedeun. Comme te marese? Que t'a vu totte, comme te semble lo local? Te veun po su, té? Giulietta, come si chiama? Arriva, arriva, arriva. Ah, comme vo semble? Ah, già. Già, eun bon frèt. É alora, se po, se co ti vo fée de reprise, o... Alora, ma ti sai, tanto eun dzor se po pa la putre. Sé ayè la viille porta, que tegnave fermo, é la clo, l'ayè lo inchiorà. É tegnavon tot, l'ayè lo frigo. Frigo. Ah. Ma te veun po écri rien dessu? Ah, dai. So t'i su lo muro? Poi te mette su su. Te mette su su, moman. Ouè. Brava. Allèn vitto. Te vèi su. Ah. Op. Vèi, té, ah. Ah, ecco. Sì. Le tartifle. Toi, le tartifle, mangi le tartifle. Trifolle. Trifolle. Trifolle, tartifle. Ah, po fée de sacagne. Magari que po fée de sacagne. Arrête, toi. Attends, attends. Ah, toi, tu as trouvé la pepita ! La pepita d'or, vous avez vu ? Ah, la belle trouille. Hein ?